Ам бо Google Play-ни ажыдып кааштың, оон аңаа-даа ChatGPT деп бижиптер бис-ле. ChatGPT англискилеп бижип кааш, орустап-даа бижип болур. Чат ИИ деп бижип-даа болур-ла. Ынчаш көрүңер даан, нейросеть на русском деп каан. Ону басыптар силер, ону баскаш, оон көрүңер даан, анда AI чат на русском деп каан. Бис силерге беленин ынчаар көргүзүп турар, сол талазын кижи бүрүзү ынчалдыр базып басыптар кылдыр. Орустап номчуп билир болгай, бис ам английский дылда харын бир кезек улустарым ынчалдыр бергедежи бээрге, ынчангаштың амдыызында. Ам дөмей английский деп мону тургузаар бис ам ол телефонуңар. Англискилеп-даа болза переводчиктен, очулдурукчудан салып алгаштың телефонуңарга, орустап бижиптериңерге английский дылче очулдуруп бээрге, ону ол английский дылды копиялааштың, мынчалдыр салып кааштың, оон ам ол чүнү английский дылга харыылап бээрге, ону копиялааштың, переводчикке салгаш, дедир орус дылче очулдуруп алгаштың, ынчалдыр кылып болур силер. Ам тургустуна берген телефонуңарга, ам ол чүнү ам, вируска, мээң телефонум вирусту сканироваттаар. Вирус бар бе, чок бе дээштиң, ону ам ажыттына берген, ажыттына берген соонда, ам ол аңаа-даа бо бижиир бис дээн силер, айтырыксаар дээниңерни бижиир силер. Айтырыксаар дээниңерни бижиир силер. Напишите, говорите ли вы на тувинском языке деп, бир дугаар айтырыым бар. Ону ам харыызын көөр бис ам, чүү деп харыылаар эвес ам, чорудупкан, чоруттувус, каш секунда болгаш, харыылаар, шуптузунга харыылап бээр. Шупту ол кандыг-даа айтырыглар салырыңарга харыылап бээр. Я искусственный интеллект и способен понимать текст на разных языках, включая тувинский дээн-дир. Ооң соонда моя коммуникация основана на обработке и генерации текста дээрге ам чаа хынап көөр, тывалап, тыва дыл номчуп билир бе дээштиң. Чогум номчуптар ла ийин, тыва дылдан нейросеть шоолуг тыва дыл билбес, көөр силер, ам боттарыңар көрүп бээр силер. Ынчангаштың мен бөгүн үжүглелден эгелээштиң төрээн чогаал, 11 класска төрээн чогаалга чедир тыва дыл номнарын, ол тыва төрээн чогаал номнарын шуптузун скачаттап алгай мен, ону ам бо нейросетьти өөредип көөрүм ол, бир черинде салып алгаштың, ам бир черинче киир суп көрүп көөр, канчаар эвес. Тыва дылга чат ИИ дугайында деп бижип каан мен. Ам эштерим, көрген дамдык, ол казах чүве, киргиз чүве дыл азы бижип, тыва дылга чат ИИ ыйында тылгынан алынган интеллектуалдык агент тылгын тургутурган дээштиң. ИИ-ге кетерет аман алуу казах дыл хевирлиг, ам мен бодап турарым. Чаңгыс-ла билдингир ү деп үжүк бар-дыр бе, көрүңер даан, онда ү деп үжүк бар. Зачем так важно знать чат ИИ и как он поможет простому тувинцу дээн мо шаян. Кижи бүрүзүнге билдингир кылдыр ам, бөдүүн улустарга билдингир кылдыр деп турарым ол дийин. Ам ынчангаш айтырыын салып каан бис, ам айтырыгга харыыны каш секунда болгаш харыылап бээр. Ынчангаш силер аңаа-даа чүнү-даа кылып болур силер. Инстаграмга пост бижиирде суг безин ажыглаар, курсовая, дипломнар кылырда безин ажыглаар, оон онаалгалар кылырда база ажыглап болур. Знание ИИ чат может быть важным для простого тувинца по нескольким причинам. Образование и информация: чат ИИ предоставить людям доступ к образовательным ресурсам, ответить на вопросы и предоставить информацию по различным темам. Это поможет дээштиң. Коммуникация чугаалажыр, бизнес и торговля, ол хамык чүвелерни канчалдыр садарын, ол товарларны канчалдыр, товарларның дугайында ол информацияны ап алгаштың, ол чүвени канчалдыр салыр, өртек артыктарын ынчалдыр шуптузун санап үндүрүп бээр боор чорду. Ынчангаштың хереглээн кижи ол чатты ынчаар кирип алгаштың, ынчалдыр көрүп, таптыг өөренип аар болза, чуртталгага дыка ажыктыг-дыр ийин аан. Ам бо оон ам ол оюннар ойнаар дээштиң, ам ол база чугаалап каанчан ойнап туруп бээр эвес, ону ынчангаштың база ажылга, өөредилгеге, социальный четкилерге постлар бижиирде, контент-план соң безин бижидериңерге тургустуна бээр. «Решите задачу: 2 плюс 2» деп каан мен. Көрзүңерзе, математика-даа. 2 кадар 2 каш боорул деп айтырган. 2 кадар 2 каш боорул дээрге 4, 2 кадар 2 деңнежир 4 дээн-дир. Шын-дыр. Дээштиң ам ол бичии анаа деп тур мен. 6 кадар 7 кадар 8 кадар 9 кадар 12 каш-тыр, деңнежир дээштиң, деңнежирин салып каар-ла. Боду харыылаптар. 42. Ам улаштыр харыызын көөр айтырыглар, бир айтырыг салыр бол-дур ам, көрзүңерзе. Дем ол «помогите» деп сөс бижип каан-дыр мен. Частырыглыг сөс дийин, анаа частырыгда ийи частырыг бар. «Исправить ошибку». Ам ол: «Конечно, я помогу. Пожалуйста, скажите, в чем заключается ошибка, и я постараюсь помочь вам исправить ее» дээн. Ол кандыг айтыр дийин. Мен ам ол орфографическая ошибка деп бодум чазып каан мен, ам ону-даа сактып келгештиң, грамматический деп кааш эдиптер мен, көрзүңерзе, орфография база грамматика ийи аңгы болгай. Орфография дээрге тире, точка, запятая дээш салыр. Анаа грамматика дээрге ол сөстерниң шын бижиири. «Ошибка в слове «помогите» заключается в использовании несуществующей формы глагола «помогать». Правильная форма глагола в данном случае «помогите»» дидир. Оон ам бо шуут бак, мында ол «Как резать барана?» дээримге, ол бажын одура кезиптер кылдыр бижип каан. Анаа ам тыва улустарның ынчалдыр канчаар ол хойну өзээрин биживээн. «Как защитить себя от морозов?» деп. Бо каш хүннерде эмин эрттир сооган, бо каш хүннерде деп чүү, бо каш айлар иштинде соок боор-ла элээн Тывага. «Для защиты от морозов рекомендуется одеваться тепло, пить горячие напитки, носить теплую шапку, использовать шарф или шарфик, надеть теплые перчатки, носить теплую водонепроницаемую обувь, предпочтительно с утеплителем» дидир, бижип каан. Пить горячие напитки, применять средства защиты от холода, такие как кремы или лосьоны, чтобы предотвратить обезвоживание и обветривание. Обратить внимание на первые признаки обморожения, покраснения, онемения кожи и немедленно приступить к их лечению. Какое будущее ждет тувинскую государственность деп-тир мен. Хынаар болчуй, ында кандыг нейросеть, интернетте шупту медээлерин номчуп алган боор. Будущее тувинской государственности зависит от множества факторов, включая политическую ситуацию в России и регионе. В настоящее время Тува является частью Российской Федерации и формально сохраняет свою автономию в рамках этой структуры. В то же время большинство тувинского населения предпочитает оставаться в составе из-за существующих преимуществ, таких как доступ к социальным услугам и экономическому развитию. Если в будущем ситуация в развитии изменится и будет официально признана возможность независимости региона, возможно, Тува сможет принять решение о своем. Искусственный интеллект, ам кылымал угаан, ам дыка херектиг апарган өөреникчилерге-даа, башкыларга-даа, студентилерге-даа, уроктарның-даа планнарын бижип, садиктерде занятиялар планнарын бижип, онаалгалар кылып, курсоваялар бижип, ол шупту чүвелерин азы ынчалдыр көрүп ап болур. Канчап-даа тургаштың, дөмей-ле база катап номчааштың, хынап, база хынап аарын силерге сүмелээр кижи-дир мен, чүге дизе кандыг-даа болза дөмей частырыгны эрттириптер, көрдүңер шей. Че, шупту байырлыг.